So, ich hab jetzt en Kräutertee gemacht. Magst du auch eine Tasse? Gern. Kräutertee hat mer ja eigentlich auch früher im Winter immer selber machen können. So was gibt's auch im Dorf. Ja, so ein richtiger Tee eher net. Nee, da hat's auch net so die gleiche Tradition. Aber was mer tatsächlich auch anbaut hat in Ottmarsheim, war Hopfe. Die meiste Leut denket ja bei uns jetzt im Neckartal eigentlich nur noch an Weinbau. Aber früher hat man tatsächlich auch in der Gaststätte selber Bier braut. Also in Besigheim einige. In Ottmarsheim weiß man, dass es tatsächlich Küferei gebe hat. Und deswegen hat mer da wohl net obedingt a eigens Bier gemacht. Aber was es au gebe hat: Tabak. Ah, nein, ja, zwei Zigarillo noch. Aber ich glaube, die sind so alt, die kann man sowieso nicht mehr rauchen, die sind schon ganz trocken. Is jo net so meins. Nee. Wenn i's net wüsst, tät i sage, 's isch e Zimtstange. Ich han tatsächlich im alte Haus obe drin, da hat's no Tabaknägel ghet, wo mer dann die Tabakblätter ufghängt hat da zum Trockne lasse. Aber die sind ja jetzt alle weg. Ja, das alte Haus ist weg, also sind auch, ja, Tabaknägel, eben, weg. Natürlich. Mir fehlt nix. Wir brauchen den brauchen. Nee. Aber wir trinken jetzt unseren Tee, bevor er kalt wird. Ja. Also, mir wünschet euch scho mal schöne Weihnachtsfeiertage. Viel Spaß morge beim Ufbaue vom Christbaum. Oder viel Spaß an eurem Christbaum, falls ihr scho alles g'richtet hen. Genau. Eine schöne Weihnachtszeit. Bleibet gesund. Das ist des Allerwichtigste. Ja, eben. Schöne Zeit. Hey Leute, hat's euch gfalle? Dann guckt doch öfter mal in mein Kanal rei oder auf meine Homepage, da hat's ein ganz netts Programm. Bei uns isch nämlich ebbes botte.